الحمدللہ، میں بچپن کنے سیلف میڈ رہ ڳیا۔ مطلب، خود محنت کرݨی، مزدوری کرݨی، پیسے کٹھے کرݨے، پڑھائی کرݨی اور گھر دی وی ہیلپ کرݨی تھوڑی ٻوہڑی، جیڑھی تھی سڳدی ہے۔ میں جیڑھا اپݨا کیریئر سٹارٹ کیتا محنت مزدوری دے بعد، او کیریئر ہے ہوم ٹیوشن پڑھاوݨ۔ میں ہوم ٹیوشن پڑھاوݨ سٹارٹ کیتا۔ اور ہوم ٹیوشن اچ الحمدللہ جتنا میں کماندا ہمی، میں آہداں کوئی نہ کماندا ہوسی۔ میں ݙیڈھ لکھ، 2 لکھ روپیہ مہینہ ہوم ٹیوشن پڑھیندے ہوئے کماندا ہمی۔ اور تہاکوں پتہ ہے، ہک مڈل کلاس یا سیلف میڈ پرسن دی خواہش کیا ہوندی ہے؟ اپݨے والدین کوں عمرہ کرواوے۔ تے میری بڑی خواہش ہئی نا کہ میں اپݨی والدہ کوں عمرہ کراواں۔ والد صاحب بھی ہن، لیکن اتنا وسعت کائنی، اور والدہ نال پیار ہی تہاکوں پتہ ہے زیادہ ہوندے۔ اور میری والدہ نے تکلیفیں بہت زیادہ ݙٹھن۔ تے ایندی وجہ کنے میری ہک وش ہئی کہ میں اپݨی امی کوں عمرہ کرواواں اور خود کرواواں۔ ہوم ٹیوشن پڑھیندا ہمی، پیسے کٹھے کریندا رہ ڳیا، ولا گھر ہی چلاوݨا ہوندا ہے۔ ڈگری وی نال چلدی پئی ہوندی ہے، او وی اخراجات کرݨے ہوندے ہن۔ اور تہاکوں پتہ، جتنا ہی کماندے ہو، بچدی تاں نہیں، اتنا خرچے وی ہوندے ہن۔ بہرحال، میں بڑی محنت کر کے، کئی مہینے پیسے کٹھے کر کے، فائنلی میں اپݨا ٹارگٹ اچیو کیتا کہ ساݙے عزیز عمرے تے ویندے پئے ہن، میں انہاں نال اپݨی امی کوں عمرے تے بھیڄا۔ اور میکوں یار محسوس تھیا کہ الحمدللہ میں کامیاب تھی ڳیا، کہ میں اپݨی محنت نال، مزدوری نال، رات ݙینہہ پڑھا پڑھا کے، پیسے کٹھے کر کے میں اپݨی والدہ کوں عمرے تے بھیڄے۔ ولا میرا ہک بچپن دا واقعہ ہے، ہک اماں دا میرے اتے قرض ہا، او ہک سادہ جیہاں کہ چلکاں، چلکاں نہیں ہوندیاں کنیں چ پاوݨ والیاں، اماں میری چلکاں بݨوایاں ہن تے میرے اتے لایاں سی۔ تے او اکثر آہدی ہئی کہ تیں نا میکوں چلکاں بݨوا ݙیوݨیاں۔ میں آکھیا ٹھیک ہے۔ میں جلے عمرے تے بھیڄا تے میں ولا اپݨا قرض تاں نہ سمجھو، ویسے محبت، میں ولا مدینے چ میں آکھیا تساں نا او چلکاں وی لازمی پاوݨیاں۔ تے میکوں محسوس تھیا کہ میں کامیاب تھی ڳیا۔ میں ہوں ویلے اپݨے دوستیں کوں آہدا ہمی، ارد گرد آلیاں کوں آہدا ہمی، یار لازمی نہیں کہ تساں پڑھ لکھ کے افسر بݨو، ولا تساں آکھو ہݨ بس کامیاب تھی ڳئے وے۔ تے تساں جیڑھی سٹیج اچ ہیوے، جیڑھے تہاݙے کنے موقعے ہن، تساں ہوندے چوں کامیابی کرو۔ تساں ہوم ٹیوشن پڑھیندے وے، ہوندے چوں اڳتے ونڄو۔ تساں کتھے سیکیورٹی گارڈ وے، ہوندے وچ اڳتے ونڄو۔ تساں ہوندے وچ کیا کر سڳدے وے؟ مزید اوور ٹائم کیا کر سڳدے وے؟ اپݨے اخلاق نال کہیں کوں متاثر کر سڳدے وے۔ ٻہوں، ٻہوں چانس ہن۔ میں تے الحمدللہ اپݨے اخلاق نال، محنت نال ٻہوں کجھ حاصل کیتے۔ میں تہاکوں ݙسیندا پیاں نا کہ میں جلے ہوم ٹیوشن پڑھیندا ہمی یونیورسٹی اچ، ساݙے ہاسٹل اچ چھور مثال ݙیندے، یار، اے نا لکھ روپیہ مہینہ کماندے، کوئی آکھیا 50 ہزار مہینہ کماندے، اور وݙی ڳالھ ہئی اوں ویلے۔ مطلب، 14، 15 دے کے جیڑھی وݙی ڳالھ ہوسی، اور ہوم ٹیوشن وچوں۔ ہݨ اساں کہیں کوں آکھوں ہوم ٹیوشن، آہدے یار مشکل ہے، کہیں دے گھر ونڄو، شرم، سرداری، اساں رکھی ٻہہ کے کھاسوں، لیکن محنت نہ کریسوں۔ ادھار منگݨ پسند کریسوں، محنت نہ کریسوں۔ لیکن میکوں ادھار منگݨ نہ آندا، محنت کرݨی آندی۔ میں تاں ایویں کریندا ہمی، میں ݙسیا ناویں اچ میں فیس بھرݨی ہئی، میں اڳلے چھی مہینے دی تنخواہ ادھار چا کے اپݨے معاملات سمیٹے تے ادھار نہ منگیا۔ تے خیر، او میں اپݨی والدہ کوں عمرہ کرایا، میری ہک اچیومنٹ ہئی الحمدللہ۔ ولا ہݨ تہاکوں پتہ ہے، میرا گنج ہی ݙسیندا پیا ہوسی۔ خیر نال میں آپ عمرہ کر آیا۔ او عمرہ ہئی کہ میں بڑے پیسے کٹھے کر کے اپݨی والدہ کوں کروایا، اور ایں دفعہ اللہ تعالیٰ نے اتنے کھلے حالات کیتے ہن یا اتنا قابل کیتے سی، میں عمرے تے ڳیاں آیاں، میکوں پتہ ہی نہیں لڳا، اور سکون بڑا ملیا۔ اور جیڑھے اخراجات ہوندن، مطلب تساں ونڄݨے، تساں کھاݨے کھاوݨن، تساں اخراجات کرݨن، میکوں تاں پتہ ہی کائنی۔ جنہیں سݙوایا ہئی، سارے انتظام ہی انہاں ہی کروائے۔ میں مکے ہمی تاں میرا کھاݨا فری ہئی، 10 ݙینہہ مکے ہمی، میرا کھاݨا ٹوٹل فری ہئی۔ ایویں سمجھو میرے بھرا کھڑے ہن۔ اڄݨ میں لہندا کائنا ہمی، سوچیندا ودا ہوندا ہمی، یا اڄݨ آہدا ہمی کہ یار اے بھی شے کھاݨے ہے یا چائے پیݨے، آ ویندی ہئی۔ اڄݨ میں ہوٹل دے تلے ریسپشن ہوندی ہے نا، میں ریسپشن تے پہنچدا ہمی، پہلے چیزاں آیاں لتھیاں ہوندیاں۔ مدینے چ ایویں تھئے، بڑی محبت، بڑا پیار ملے، اور ٹکا کے ملے۔ میرا ماموں اکثر میرے نال ہوندا ہے، جتھاں ویندا سی میں اونکوں آہدا ہمی تساں میرے نال ڄلو۔ وݙا بھرا ہی تھی ڳیا، ماموں ہی تھی ڳیا، تے تھوڑا جیہاں عمر دا فرق ہے۔ تے مدینے چ سارا کھاوݨ پیوݨ الحمدللہ مفت ہے۔ مفت کیا آکھو، خلوص ہے، محبت ہے۔ اے ݙیکھو کہ ہک بندہ اگر میکوں کھاݨا کھواوݨا ہے، 500، 600 کلومیٹر دا فاصلہ طے کر کے او سپیشل آندا ہے کہ امتیاز بھئی میری طرفوں کھاݨا ہے۔ او محبت، او عقیدت نہیں بھل سڳدے۔ میں ٻیٹھا میں اڄ میکوں یاد ہے کہ میں کہ ݙیکھ یار اللہ پاک، میں غریب دا ٻال، ہک مزدور، اے تساں لوک ݙیہدے وے نا، گاڑی تے خرچے تے ڈالر کماندن، کوئی شک کائنی۔ لیکن اے وی حقیقت ہے کہ اساں انتہائی غریب فیملی توں تعلق رکھیندے۔ تساں اے سوچو، ہک ٻال کئی مہینے محنت کر کے پیسے کٹھے کریندے کہ آہدے میں اپݨی ماں کوں عمرے تے بھیڄݨے، اوندی کیا مالی حالت ہوسی؟ اوں کنے اڄ الحمدللہ ایں سٹیج تے پہنچے ہیں۔ سو لوکیں کوں اختلاف وی ہوندن۔ اچھا، اختلاف وی مزے دے ہوندن، خواہ مخواہ۔ مطلب تہاکوں پتہ ہی کائنی ہوندا لوک تہاݙے خلاف تھی ویندن۔ ایکوں حسد آکھ سڳدے ہیں، غلط فہمی آکھ سڳدے ہیں۔ ہر کہیں دا اپݨا نظریہ ہے، لیکن کیونکہ میں تو اپݨے آپ کوں ݙیکھݨے، میں اپݨی زندگی گزارݨی ہے۔ میں ہک شے ݙیہداں کہ اگر لائف اتنی مشکل ہے تے میݙے واسطے مشکل ہووݨی چاہیدی۔ میکوں یاد ہے میں ہوم ٹیوشن پڑھیندا ہمی، اگر میݙے کنے 10 ہوم ٹیوشن ہن تے میکوں 11ویں دا فون آئے کہ سر ہوم ٹیوشن پڑھاوݨی ہے، ٹائم ہے؟ میں آہدا ہمی جی۔ میکوں او وی یاد ہے کہ میں سویرے دی نماز پڑھ کے ہوم ٹیوشن پڑھیندا ہمی، ولا یونیورسٹی ویندا ہمی، ولا اتھوں ݙو لیکچر چھوڑ کے پہلے نکلدا ہمی اور رات دے 12 وڄے تک لڳاتار ہوم ٹیوشن پڑھیندا ہمی۔ او وی وقت ہے۔ ہݨ آفس ہے، ترے انسٹیٹیوٹ ہن، ٹیم ہے، کم کریندی ہے، میں آپ وی کم کرینداں۔ ہݨ اوہا روٹین ہے، کوئی وݙپا کائنی، کجھ کائنی۔ اگر 16 گھنٹے کم آ ڳئے تو 16 گھنٹے کرݨے، نکمے ہیں۔ ہݨ میں مدینے آ میں، میݙی تھکاوٹ لتھی ہے، کوئی کم کائنا ہوندا۔ یا نماز پڑھݨی ہوندی ہے، یا سمݨا ہوندا ہے، ریسٹ کرݨا ہوندا ہے، یا کہ نہیں؟ اللہ پاک کہیں دی محنت دا صلہ نہیں رکھیندا۔ لیکن اے وی حقیقت ہے، او ساݙی سرائیکی اچ مثال ہے نا، جے تک ٻال نہ رووے، ما کھیر نہیں ݙیندی۔ بھئی تہاکوں ہر شے چاہیدی ہے، تساں اللہ پاک کنے منگو، اللہ پاک دا فضل منگو، کرم منگو، رحمت منگو، لیکن محنت وی کرو۔ اے نہیں کہ ہݨ میں اوں دور اچ ٻیٹھا رہاں کہ یار میں تاں پڑھدا پیاں، میں ہوم ٹیوشن کیوں پڑھاواں؟ اللہ پاک میکوں وسیلے ݙیوے۔ اللہ پاک وسیلہ ݙتا تے ہے، ہک بندہ ݙتے سی، اوکوں آکھے سی امتیاز کوں توں ہوم ٹیوشن ڳول ݙے، اے میݙا وسیلہ ہے۔ اللہ پاک جیرھے مقام تے تساں ہوندے وے، اوں ٹائم ݙیہدے کہ تہاکوں کیا چاہیدا ہے اور تہاݙے ارد گرد کیا ہے۔ اللہ پاک کوں فطرت پسند ہے، معجزے پسند کائنی۔ تساں جیرھے لیول تے ہوندے وے، تہاکوں ہوں لیول تے چیزاں مل ونڄن، لیکن جیرھا مقام تساں چاہندے وے، جیندی دعا کریندے وے، اللہ پاک تہاکوں ݙے ݙیندے او مقام۔ ترتیب نال ݙیندے، سٹیپ بائی سٹیپ ݙیندے۔ ایں نہیں کہ رات دا سمو تے سویرے، ایں کائنی ہوندا۔ ہݨ ایویں ساری فری لانسنگ فیلڈ ہے۔ میں اکثر، اکثر کیا، میں تاں آہدا ہی ہاں کہ یار سکل سکھو۔ اچھا، ایندے اچ اکثر لوکیں کوں سمجھ نہیں آندا، غلط فہمیاں۔ نو ڈاؤٹ اے فیلڈ مشکل ہے۔ اچھا، اے وی سچ ہے کہ جلدی کم نہیں ملدا۔ اے وی سچ ہے کہ سکھݨ وی ذرا مشکل ہے۔ اساں تاں لیپ ٹاپ کݙاہیں نہیں چلایا ہوندا، اساں تاں ایں پاسے ویڈیو بݨاوݨ دے علاوہ تاں کوئی کم ہی نہیں سکھ رہندے، ولا ساکوں یکدم اوکھا کم آ ویندے۔ ساݙا ذہن بݨایا ویندے کہ اساں بس ایویں ویسوں تے پیسے کرݨ شروع تھی ویسن۔ اے حقیقت ہے، ایں فیلڈ دے وچ کم، میں تہاݙے سامݨے ہاں۔ ہک ہوم ٹیوشن یا ہک مزدور کنے رکھ کے تے ایں ٹائم تک تہاݙے سامݨے ہاں۔ میں ایں فیلڈ وچوں نکتا، اے حقیقت ہے، ایں فیلڈ وچ کامیابی ہے۔ لیکن شارٹ کٹ کائنی۔ ہݨ تساں آکھو کہ میں رات اے کورس کیتے میں، ہݨ امتیاز بھئی کنے ݙو گاڑیاں ہن، یا گھر ہے، یا ݙو ݙو انسٹیٹیوٹ ہن، ترے ترے انسٹیٹیوٹ ہن، ہݨ میں کیا کرݨا ہے؟ میکوں گاڑی وی ہووے، میکوں دفتر وی ہووے، میکوں ترے ترے ݙو ݙو انسٹیٹیوٹ وی ہوون میݙے۔ ایویں نہیں ہوندا۔ تساں سکل سکھے وے، تساں ہݨ ایں آزمائش وچوں گزرݨا ہے۔ آزمائش پہلے پہلے کیا ہوندی ہے؟ کہ تہاکوں کم کائنا ملسی۔ تساں پہلا گول اے بریک کرݨے کہ کم ڳولݨے، کم گھنݨے۔ جلے تساں کم گھنݨ اچ کامیاب تھی ویندے وے، سکسیسفل تھی ویندے وے، ہݨ تساں اوندے چوں ڈبل کماوݨے۔ جلے او کما گھندے وے، ولا تساں اپݨے نال ہݨ ہک اپݨا کلون بݨاوݨے، ہک بندہ تیار کرݨے جیڑھا تہاݙے نال کم کرے۔ ݙو بندے، ترے بندے، چار بندے، جلے ایں لیول تے آ ونڄو، ہݨ تہاݙا حق ہے کہ تساں معاشرے اچ وی تھوڑا کردار ادا کرو۔ اوندے واسطے کیا ہے؟ جیڑھا سکل تہاکوں آندے، بے شک تساں فیس گھنو، ہک انسٹیٹیوٹ سیٹ اپ کرو، ارد گرد آلی جیڑھی آبادی ہے، انہیں کوں شے دی ٹریننگ ݙیو۔ 10 ٻال آسن نا، نو فیل تھی ونڄن، ہک کامیاب تھی ویسی۔ او ہک خاندان ہے، او ہک فیملی ہے، او فنانشلی اسٹیبل تھی ویسی، اوندے نال کئی لوگ جڑ ویسن۔ فیلئر کوں نہیں ݙیکھݨا۔ او تاں ہݨ یونیورسٹی ہے، ہݨ ہک یونیورسٹی اچ 5 سالاں اچ کوئی 50000 بندہ ایم بی اے کر کے ویندے۔ چلو، 5000 بندہ ایم بی اے کر ویندے، چوکھے افسر لڳدن 5، 10، 2، 3، میں تاں 1 پرسینٹ ہی افسر کائنی لڳدے۔ تو ایندا کیا مطلب ہے؟ ایم بی اے ختم کر ݙیو یا یونیورسٹی بند کر ݙیو؟ نہیں، نہیں۔ تہاݙا کم ہے سکل سکھاؤ۔ سکل سکھاوݨ دا مطلب اے نہیں کہ کروڑ پتی بݨیندے پئے، انہاں کوں ہک رستہ ݙیندے پئے وے کہ بیٹا، اے رستہ ہے، اے تساں سکل سکھی وے، ہݨ تساں ایندے توں فائدہ چاوݨا۔ جیویں تساں ہک ٻال کوں درزی بݨا ݙیندے، ایندا اے مطلب نہیں کہ او پیسے ݙیوݨ شروع تھی ویندے۔ بھائی، ہݨ او درزی بݨ ڳئے، اوندی مرضی کہیں وݙی دکان تے کم کرے، اوندی مرضی او خود کپڑے سیوے، گھر ٻہہ کے سیوے، اوندی مرضی اپݨی دکان لاوے، اوندی مرضی کوئی برانڈ بݨاوے۔ چنڳے بھلے درزی ہن جنہیں اپݨے برانڈ بݨا ݙتے ہن۔ ایویں موچی ہے، ایویں درکھاݨ ہے، ایویں ہی آن لائن کم ہے کہ جیڑھا بندہ سکل سکھے، او سکھ ڳئے۔ ہک استاد تہاکوں صرف سکھا سڳدے، بس۔ دنیا اچ کوئی استاد ایسا کائنی جیڑھا تہاکوں لکھ کے ݙیوے کہ تہاݙا نصیب اچھے۔ انسان ہمیشہ نیت دا کھٹیا کھاندے، نصیب ہی بعد اچ شروع تھیندے۔ استاد تہاکوں اچھی صحبت، اچھی نیت، اچھا رستہ، اچھی تعلیم، اچھا سکل ݙے ݙیسی۔ ہݨ اگر تہاݙے اتے ہے، تساں فری لانسنگ اچ ویندے وے، تساں اپݨی ایجنسی بݨیندے وے، تساں کہیں انٹرنیشنل کمپنی اچ چلے ویندے وے، تساں غیر ملک چلے ویندے، تہاݙے اتے ہے تساں کیا کریندے وے۔ تے اوندے اچ میں اکثر ٻال ݙیہداں، دھاڑ پھٹکار ہوندی ہے، اساں ہݨ کوئی شاپیفائی دا کریندے ہاں، ساکوں فائدہ نہیں تھیا۔ کوئی گرافک ڈیزائننگ والے ودے ہسن، ساکوں فائدہ نہیں تھیا۔ ٹھیک ہے بھئی، فائدہ نہیں تھیا، تساں اے ݙسو تہاݙے نال سکل ہے، پہلے سکل کنا ہئی، اتنا تے فرق پے ڳئے۔ ہݨ تساں خود سوچݨے کہ تساں کیا کر سڳدے وے۔ کیا کر سڳدے وے، او تساں خود سوچو۔ کوئی بندہ تہاکوں کما کے کنا آݨ ݙیسی۔ یا ایندی مثال ایویں ہے، کوئی بندہ تہاکوں سعودیہ دا ویزا ݙیسی، تو ویزا ݙیسی، اتھاں ونڄ کے تہاکوں کم کنا گھن ݙیسی۔ تساں ڈیلی ڳولݨے، محنت مزدوری، کتھائیں کیا تھیندے، او تساں کرݨے۔ ساری اے فیلڈ ایویں۔ خیر، میں بڑا الحمدللہ ٻہوں خوش ہاں میں کہ اللہ پاک نے میرے کو اپݨے در تے سݙیے۔ کملی والے نے میرے کو اپݨے در تے سݙیے۔ اور اوں در تے سݙ کے ولا لوگیں دے دلیں اچ میرے واسطے محبت پاتی ہسی۔ اتنی دور کنے میرے کو سارے بھرا ملݨ آئن، ویڈیو ݙیہدے پئے ہوسن۔ گاڑیاں چھک کے آئن، پیٹرول خرچ کر کے آئن، کھاݨے کھوائے نے، تحفے ݙتے نے۔ اے میرا کوئی کمال کائنی، اے میرے مالک دا کمال ہے۔ اپݨی سرزمین تے سݙ کے عزت ݙتی ہسی۔ کملی والے دا کمال ہے، اپݨے در تے سݙ کے سلام پڑھوائے سی، ولا عزت ݙتی ہسی۔ اے انہاں دا کمال ہے، میرا کوئی کمال ہی کائنی۔ تے الحمدللہ، I am blessed۔ ہک انسان کوں کیا چاہیدا ہوندے؟ اوندے اتے والدین راضی ہوون، اوندے اتے اساتذہ راضی ہوون۔ تقریباً میں سارے استادیں دا فرمانبردار ہاں، نالائق سٹوڈنٹ ضرور ہاں، لیکن فرمانبردار ہاں۔ میرے استاد وی راضی ہوسن میرے اتے، حاکم صاحب وی راضی ہوسن، رشتہ دار وی راضی ہوسن۔ کیوں؟ کیونکہ میرے کو پتہ ہے نا کہ میں کہیں نال زیادتی کائنی کیتی، کہیں دے بارے برا کائنی سوچا، تو کوئی میرے بارے برا کیوں سوچیسی؟ اگر کہیں تھوڑا بہت حسد پاتا ویندے تو او ہک نیچرل ہے، فطرتی عمل ہے، اللہ پاک انہاں کوں ہدایت ݙیسی۔ تے اے معاملات ہن۔ تے میں کہ تہاݙے نال شیئر کراں کیا میرا فیلنگ ہن۔ او وی وقت ہئی کہ میں عمرے واسطے کتنا پیسے اکٹھے کیتے ہن، کتنے مہینے۔ اور اے وی وقت ہے کہ میں جئیں ویلے عمرہ کر کے آئے، تقریباً میرے کنے اڄݨ تک ریال میرے بٹوے اچ پئن تے، مطلب، بچ ڳئن۔ تے ٻہوں وݙی ڳالھ ہوندی ہے۔ اور ایندے اچ انسان دا کمال کائنی ہوندا، اوں ذات دا کمال ہوندا ہے جیڑھی تہاݙا ہتھ پکڑیندی ہے تے تہاکوں کتھائیں گھن ویندی ہے۔ تہاݙے ذمے ہکا کم ہے، محنت، ایمانداری، سادگی، نیت۔ تساں ہمیشہ دا کھٹیا کھاسو۔ ویڈیو اچھی لڳے، شیئر کر چھوڑیسو۔ جزاک اللہ۔